Tu ni sia, inn nuai kikhop, inn tung kikhop masa bel ni hi ta na, i kong dong kikhop pa thei maw. Sia i om dan tong tawkhat kilamdang pian maw. Hi ta na, kong maw ko yong, taw pa ung pi na ung he na. Hi la tong kipan hak hi ni, hi ta dong, pawlpi bil bel na i, hi ta na i dong ko dong pian. Nai ni dong bun pia ta na, nai khat, nai li sung dong tung pia hi dong. Pia na wa het liu doi ta na maw pia sia sia. I lian ma na kikhawm tu. Thu dong, ngai khawm tu. Pia sia he son en dong i. Ciang, in ta, Laisiangtho simna tu sia sia hi sung ah, kong bang mai na. John a lian 11:25. Rome a lian 10 a no 9. First Peter lian 3 a no 18 in a. USSBC pawlpi te na ki po mlang, phung tin sau le, phung ci heo na, bang ma po hi long. I thu hilna tu, i thu son, i thupi sia maw. Ngai tek, he tek leang a sim tek leang, u pi man na, i vekpi ma in a, i ding tu a. I sim tek tu maw. Buri tek au ma, ba no. Tawm hi na, John a lian 11 no 25 sia, i mu thei hi lai, i sui na si sui. Jesus in, keima in thawkikna le nuntakna ka hi hi. Keima hong um peuma, a thi zong in, a nungta tu hi. Sia nina mun sia, Rome lian 10 a no 9. Jesus sia Topa hi ci in na kam taw na pualak a, na thinsung pan in, ama sia thina pan Pathian in thosak kik hi, ci na um le, ngupna nga tu hi ci. A thumna sia, Peter khatna, lian 3 no 18 hi. Christ in mawna hang in, a tawntung in khatvei thi zo hi. Note Pathian kung ah hong tonpui tu in, mipha khat in mawnei te tang in thi zo hi. Ama pumpi thi ahihang, thaa sung ah kinungtasak zo hi. Topa in a khat sung thupha pia tahen. Amen. Topa na khat, khat ni Topa. Thina nenzo mawna, thina nga in Topa, thina pan in Topa thawkikna a ni kote pia. Ka Topa Jesus ka Pathian, Topa tuni ni bang nipha te nong pia a, nangma in Topa kote thi theina pan in nuntak tawntung theina tu lampi ka nga theina tu in ka Topa Jesus hong vawtsak te, a thawkikna te tuni in ngaisun kik in a om ciang in Topa nangma in, na ta ciang Topa na nong sep a, kote khatsim thinsung ah nangma in na nong sep a, lam nong lam nong tonpui tu te in ka Topa Jesus min suang in thungen kong au ta bia, Topa Pathian awng. Amen. Hi na, Laisiangtho sim sung teng ahizong, Luke a lian 27 sung khawng i sim ciang ahizong, thawkikna i ci sia, mi khen taw a kimuna. Hi thawkikna sia sia Easter, o pai. Easter no Easter ci khan bang ma. Easter khawng sa hua. Easter khawng te na, Easter sang sunrise service ci na ci tu hi na maw na, Topa Jesus hong thawkik ci lungdam ta maw. Hi na ta sia sia min ciang pau i, thupi a sak dela thu khan. Hi na, khatvei sia Topa Jesus thawkikna sang in a, Topa Jesus sua ni Christmas lungdam pawi ni sia sia a thupi zaw bang khat in a leitung buppi na te in a. Thawkik ni sia sia leitung buppi in a ta za na phawk kul lei maw. Pawlpi pawlkhat bang in a, thupisak lei ngawl bang khat om na, lau om lai na, pastor pa khat in a bang ci om ci lei. Hi thawkikna sia sia, thang khai te na thupisak po mai, om ci thong ye lei. Sia thang khai ngawl te na thupisak ngawl te tu om, khawng khat om zong na om. Hi la thawkikna om bo thong hi le ci so tu ni. Thawkikna om bo thong hen a hile, tu laitak i biak, Pathian i biak sia, pawlpi i nei sia, u maw le, Tapidaw i om tu. Topa Jesus sia leitung mihing theampo thina pan a tan tu a thi, thi ciang hen a, thinglamte tung ki khai a thi, thi ciang hen a thawkik bo sen thong, bang kimanna nei? Tuni a thupi bel sen thawkikna. Hi thawkikna hang in a eite na nuntak tawntungna ki nga, thina nga in Topa Jesus a zo ngo na, thina nga a zo ni a hi na sia tuni in a eite na tang ki te hi man in a, tampi tatak ki lungdam hi. Ni kum April tha 24 ni in a pawlpi hon ni le thawkik ni ki si hi man in a, ka thu son na thawkik ni thu mama son ngawl in a pawlpi hon ni ki son hi. Tu sia 29 ni sia kum khat cin in a ki vawt tu a, tuni sia thawkik ni nuam tak in vawt sia sia Pathian thupha le lungdam huai thu hi, ci in a ka son nuam hi. Pawlpi sung pan in hong pawlpi ni. Tua, pawl khat ki om lai hi man in a, pawl khat om thei ngawl ki kha le, tuni in a pawlpi mi a hi ngawl te zong tuni in a tampi ma nong pai a, tha nong piak uh sia zong lungdam hi ci ma nong son kik nuam hi. Banghang ziam ci le, tuni a thawkik poai i vawt sia, te sia sia a lungdam huai bel thu hi ci sia sia tuni in a son nuam hi. Jor ngapa, Sai wot, bien kal sai wot bien, tatak kal in a, a sai wot sia sia bang ci at ziam ci le, no resurrection, no Christian. Thawkikna om ngawl le Tapidaw te om ngawl. No resurrection, no Christian. Tapidaw i om ma thu, i om na sia Topa Jesus thawkik. Topa Jesus thawkik bo sia sen le, Tapidaw i om bo tu. Tuni khong, Nipi ni khong na seam na tu ko maw. Ahang, Topa sia thawkik a, a thawkik ni sia ama biakna tu a Topa in a ni hong khat mat sak, tua hi man in a naseam te zong Nipi ni sia tawlnga khawlnga in bang ki khop te sia sia thong na maw e mamai. Pawl khat in la ki khawm, tawlnga khawlnga ngawl, ki khawm thei ngawl zong om ki kha le. Hi tu i kikhop theina, hi resurrection, thawkikna sung ki hel sia sia Topa thupha hi a. Hi kihelna, hi thawkikna sung a a ki khawm, a ki hel bek hi ngawl a, Topa Jesus sia Ninga ni tak in a eite mawna khialna tang ki that a, a ki that, han ko sung a ni thum om a, ni thum ni a a thawkik ni sia a thina ka thi khawm a, a thawkikna ka thawkik khawm hi, a ci ngam te ka ci, hi tu in a Topa in a thang thupha pia tahen. Hi thawkikna sia tetti nam thum, nam ni in a ka la nuam hi. Koi sung pan in a ki mu kik ziam ci le, Topa Jesus suak a, kum 30 dong te in a ama pa cian in a, a pa na seam a, 33 ciang in a Calvary mual, Golgotha ci in a lu ngu mual ki ci in a, Israel ngam a thinglamte tung ki khai dong in a thi, ci sia a dong dong hi. A hi hang in a kha luai i za bek, i za bek ciang in a bang ki ngaisun ziam ci le, a ngei thu, ko hong ngei thu, ki mang ngei na, pi pi kan ki mang ngei na, pa pi na, a hi takpi ka to maw ci thinsung ma doi na na sa. Hi thei tu ziam, a hi takpi ma hi tu ziam ci sia sia ngaisun a te. Ahihang in a tuni in a Israel ngam a Golgotha a ci, lu ngu mual sia tu mamai in a, tuni in a hi sung pawl khat bang in a Israel ngam a pai in a, a mun dong in vak te in a, a mun ma theng dong hi. Tasia tak in a leilot thu hi ngawl a, Topa Jesus thi takpi a, eite tang ma thi takpi, thawkik takpi ci sia sia a mun in a tuni in a tetti hong pia hi. A ni na bang hong pia ziam ci le, tuni in a calendar, kua calendar hi zong, AD, after death, BC, after death, BC sia Topa Jesus thi zawk kum khat, kum ni, kum thum ki sim sia sia hi calendar in a tu kum sia 2012 ci a sia tung ni ci a, Topa Jesus a thi zawk kum 2012 ngei zo hi. Ngei zo hi na sia sia tetti hong lak na hi, hi sia sia ci poi na ka dei hi. Tasia na ka naupang lai in a, Yangon kong lai, Yangon boi, Than Lun Pi Lun in a laibu khat at in a, bang na, bang na lun te, Thanthaya Nalungtha. Laibu khat at. Thanthaya Nalungtha sia kei, kring ki kei mo kei mai, kei bisi kei kring ki na. Tasia sung a mihing te in a, a ngei sia ma Topa Jesus sia thinglamte tung a mihing te mawna tu a thi takpi ziam, thawkik takpi ziam, thawkik takpi ngawl ziam ci sia sia piang na pi khat sung. Tasia sia Than Lun Pi tua in a, ama i laibu na a sim khong te ku kai na, ama ko lai a at ciang, mai ta na. Ama ku ta a tua hun laitak Topa Jesus thaw ni ci nga, mihing te tak pa ki si bang ki, kia lian lian lai a at sia ka sim ciang in a, i thinsung tak ma Topa Jesus suak thong ta, kei a tu tatak ma suak thong ta ci sia sia, tasia laibu sim na hi in a hong phawk sak. Topa tasia tak in a, tuni in a eite zong thanthaya nalungtha, muan khialna, up khialna i nei tha sia sia a hile, Topa in a tuni in a thawkik takpi hi ci sia sia phawk na ka dei hi. Thawkikna, thawkik ni sia kum za ni le kum sawm le kum ni leitung mi te i vawt tung ni, i vawt ni. Tua hile, ei, pe ong khat a te, tua khat a tua sawm kua le ni, khat sawm kua le lo khat om te, sawm kua le ni si sawm kum sawm le kum ma, mo i numel lai tan sri ka pi tak in a i vawt ton tung hi sia a. Kum khat ma, kum ni ma, kum thum dong hong ka dai ma, ama thi ni phawk kik na vawt ai leo, vawt na i thinsung khat. Tong khat i na i cin ki pok ngeo ngo hi sia ngo te bang. Kum li kum nga ciang ki vawt ngo ngo hi. Yu sung mama zong. Kha wi sung ah. Yu la kum vai pu. Sa tum tu lien. Hong lu sia kum thum cin na vawt la, na sa ta vawt. Vawt la pawlpi sa nang khai u sung ah SRBU upa te a vawt sa min a vawt. Kum thum cin na vawt. A hi zong kum li kum nga kum luk a vawt lai tu ziam ci sia ka he te ko, ko ma in a ku soi te ko. Mihing khat bangza ta in a i nga ziam, bangza ta in a pa ma i sa. Kum ni kum thum, kum li kum nga, kum khat, kum 10 sia ko khat na po la na pa ka sun sun ka pia ci zong om ve na le. Topa Jesus thawkikna bang, kum tul le sawm ni, a ngei sa, a bo sa. Tasia tu thawkikna a kivawt, thina pan thawkikna ni a kivawt. Tasia tu ni in a, Topa Jesus thawkikna, thawkikna, thawkikna a kivawt. Dong da ka na man nei ziam, ci sia ka son nuam hi. Billy Graham in a, Salan 23 na, a neu 4 na le Philippi a lian 1 a neu 2 na, tasia te ni bulphu in a, Salan a at sia David hi a, Philippi a at sia Paul hi a, David le Paul hi a. Amate in a thina masuan ahihang in a, a chai na nuntak tawntungna lametna, muanna nei hi ci. Tua lai sung ka en ciang amate in, David and Paul, both men were looking ahead to that would come assurance, ci in at hi. Tua hi man in i pumpi thi a, Topa Jesus thina sia, Topa Jesus taw om khawm hi bangma in a, a nungzui te, Ama a muang te, Ama a it te hi le, i thina tu, i leitung thina tu ki lam-en in a, i leitung thina tu sia ki masuan in a, om tawntung hi ka le ah, tawntung nuntakna hong pe thei Topa Jesus thawkikna sia, ei atu in a thinmuanna, i lungmuanna lian tak hi ci sia ka son nuam hi. Tua hi le tu ni ei nungzui te, Tapidaw te, Pathian um te, i dinmun bang a te ziam ci sia et kik tu in a, nungzui te tungtawn in a et kik tu ka dei hi. Nungzui te sia, Nili ni tak in a, Topa Jesus sia, Topa Jesus in a nungzui te 12 a lai te tu ta, 12 a lai, Judas Iskariot pa a la hi. Puai lo neak puai na, an lom le neak puai na, tu ni tak, an kong yung kong tu ci in a, an neak puai zawk ciang in a, ki man in a, Nili ni zan kua, Ninga ni tak in a, 12 pan nai 3 ki lak, khawng sung a puak thi in a, Ama thina hang in a leitung sia a lamdang pi tak piang hi ci sia zak sa hi. Tua hun laitak in a, a kung nai bel a Lai Thiangtho sung i mu, a om sia a kua ziam ci le, Peter. Peter hi in a, Peter sia Topa Jesus taw, a nungzui a omkhop lai. Nungzui te zong in a Topa Jesus sia ni khat ni ciang Rome kumpi te, ni khat ni ciang zo tha ta, zo tha ta. Ni khat ni ciang kumpi hong suak ta, Jews kumpi hong suak ta, Judah kumpi hong suak ta. Tasia ni ciang ei zong khat sa khuan, hamphatna nga ta tu hi, ci ngaisutna nei phat hi, hi man in a, lam-en mama in a, muang mama in a, a nungzui hi. Peter in a bang ci ziam ci le, Topa, na thina ka thi tu a, na thuakna ka thuak tu, a ci pa hi. Topa Jesus taw a ki nai bel pa hi. Topa Jesus a ki mat ni tak zan ke na, thum vei ku yen na sia ta che ku yen te hi. Thum vei ni yo so ciang in a, ak khuan in a, ak khuan ciang in a, thum vei, ak khuan laitak in a thum vei, ak khuan laitak hong nial tu ni, ci sia Peter in a phawk kik man in a, O Topa, Topa ci sa phawk tong tang. Ci sia phawk kik man in a, khong ai tai in a, mun dang khat ah a bu in a, kap hi ci maw. Peter, Topa Jesus taw ki nai bel. Judas Iskariot la son ve tu, bu boi Ama a zuak pa hi. Topa Jesus a thina tu dangka 30 taw a zuak pa hi. Peter sia a muan bel khat hi napi, Peter zong in a nusia in a, kei he ngawl khi. Tasia pa he ngawl khi, ci in a a nial na sia, a thum vei na ciang in a, ama zong in a, a hi ngawl lam ki phawk in a, ka sia nuam hi, ci sia tu hi. Tua hi le tu ni, Peter in a, ka he bua ci a, Topa Jesus nial hi le, a dang teng ko sung. 12, pawlpi upa 12 om sung pan, Judas Iskariot sia a zuak pa hi ta in a, bo lo. Peter sia, ka he bua ci pa hi in a, a dang 10 ta. A dang 10 ta lai te thum ma, lai tu. Lai ja ta 10. Hi na commentary khat, lai at pa khat in a bang ci ci. Kihta lei, lau lei ta in a, tai mang bu hi ci. Tai mang, bu beak dom ngawl in a, Mary le Martha te, Lazarus te i inn nung sang dui khat om, duipui khat sung ah bu hi. Bu hi ci. A thi laitak zong en ngam bo, a kung zong ne ngam bo. Peter sia a kung ne, ne lai. A dang te sia ne zong ne ngam bo. Dai tham in a, bu hi. Israel sia a Lai Thiangtho sung om ngawl, ei ziang chen pe sung om a hi ta tu, laibu khat sung. Bang hang bu hi long, bu ngawl hi le, tua om ci. Topa Jesus a nungzui a hi le, ci bu i ngam zui. A hang, a te om ngawl na, mu zo na bang ngawl hi, ci sui lai ciang to so ciang na, i mu thei hi. Tua hi man na, Topa na om a ci zawk ciang na, Joseph a ci sumhau khat na, a luang la in na, phum na, a phum na bang. Tu ni, Nipi ni, thokik ni, ni ciang thong ni. In a zingsang tung na. In ta, ci sung ah, a ki zo, ci sung, tu bu sim na, i sim bangma in na, Mary Magdalene ma, Mary le, Mary dang khat si ma Mary, a te tua mom le. Than ah en na, a kung ah et ciang na, Topa Yesu luang om ngawl na, lamdang sa. A et ciang lamdang sa, sia om nawn ngawl ciang na, a sung ah etsuk le. Van kang sil, vantung a te mu le maw. Vantung lam pan na ci. Na zon nu sia Yesu hi va. Yesu sia om nawn ngawl hi, thokik zo hi, ci ciang na, amate lamdang sa ni sia son sia. Te te ni, numei te ni, Mary te ni na, a son ciang na Topa Yesu sia, ama na thang bo, ama lam thang bo hi ta na. Hi thong ziam ci sia tai kik sia, a kunsuk ensuk ciang na. Topa Yesu puan bek mu hi ci. A en masa bel sia, a thokik hun lam a en masa bel sia numei hi ci. Mama. Tua than sia, tabang ma sia a Topa Yesu thokik thei ngawl tu. Suang lian tak mama te taw lai kong a, a than te sia than tak a vawt hi a, Joseph sia sumhau khat hi, than a tatak a vawt hi a, a vawt khol sa hi a. Tasia sung ah suang a lian tak, suang ni po thum po in lawn thei ngawl tu. Suang a lian tak taw kong ki khak, a kong a ki khak zawk ciang a, kumpi taampa, kumpi taampa te in cing lai. Ahi na bang hun a ki hong a, bang hun a suang tasia puk ziam ci he ngawl. Topa Yesu. Topa Yesu om nawn ngawl. Hi na tasia thu a zak ciang Peter na en. Te dong hi ka sam na nungzui te bang ni na, tasia thu a zak ciang na, en tu pai le a Mary te ni na son ciang bang um ngawl hi ci ve. Luka liankhu la li na sung ah i sim na hi le, ahihang sawltak te in numei te i thu son sia leilot thong hi tu in ngaisun ua, amate thu son sia a um bua hi. Ahizong Peter ding a than sung ah hong tai hi, kunsuk in a et ciang in khan puan simngawl bangma dang a mu bua hi. Te ciang in thupiang te hu hau tung lamdang sa in, ama sia inn ah cia kik hi, ci. Inn ah cia kik na, Peter sia cia kik na. A dang te na um ngawl. Nungzui dang te na um ngawl. Um vet ngawl, tel vet ngawl. Hi na tasia, tabang om lai, tua ni zing sia leitung piang po ah a na lamdang bel a piang ni khat hi. Topa Yesu a thi laitak, zin a ling bangma a, Topa Yesu a thokik laitak, zin ling hi ta na, bek domngawl a Topa Yesu sia, a ning zei ni tak, ki that hi ciang, mihing peu po thin sung ah. Eima tu na, i Bible sang ah ngaisun na hi ta. Jerusalem khuapi sung ah Topa Yesu nungzui a, Topa Yesu bu a, that a, a zon sat a, tuam bo a, thinglamte tung ah khet ciang ngawn sung ah. Tui kha le sa ling lu kung kung sa, ci kho ki bo sia sia. Mihing peu po thin suk ta mai. Eima zong i nuntakna sung ah, a kilawm ngawl khat i na, i mu om na te sia thin suk ta mai. Ki mangil thei ngawl hi ta na, a ning zei ni tak, thu piang hi ciang, Nipi ni zing na, mihing te thin suk tak sia pe om lai. Ahihang Topa Yesu tho ni thum zawk ciang thokik tu ki ci ka sam na, a nungzui te thokik hi a ci zong um bua ua. Tel bua ua. Hi na tua laitak, Jerusalem pan na, tai 7 a khua na, Emmaus a ci na lampi tung khat, nungzui te ni sia, tasia thu ka bek sam. Tua laitak, thu dang son hi son tu om ngawl. Mihing te khat hi a son hi na, i thin suk om bel teng ki son bel. I thin suk i mu teng sia, i thu teng sia ki son val ma ki om thei ma. Mihing khat sa to bek, thum to bek suk thu son kui la. Bang teng, bang teng bai sun, bang teng haksa na nei ziam, bang teng dam hong na nei ziam, ci sia ki tel la la, ki tel ngawl ngawl. Hi na Topa, tua hun laitak, mihing sia Topa Yesu luang. Tasia tak, ki that, ta ya ngawl, ki that thong hi ciang, leitung mihing peu po, a kipat pan hong theam po na, thin sung ka sun te. Tasia hi ciang, nungzui te ni sia, lampi ah, Jerusalem pan Emmaus na, lam pai kawm, thu son tu. Thu dang a son tu om ngawl. Topa Yesu a ki that na thu bek son. Topa Yesu a ki vawtsiat na thu bek son son. A khut peang a thi bek a khet a hong ki son. Te te a thu son te. Tua ni zing ma thokik hi ci sia za te hong ci lamdang sa. Ma sen a. Tasia thu ngawl ma a ki son te thu lam. Tasia te ni zong tasia thu ma son. Bo thei mama ngawl na. Thu i thin sung ah tak khat hi sa son hang lo bok te ki son ki no. Tasia bangma tua ni zing sia, nungzui te Jerusalem sung Israel nam mi te a vekpi thin sung ah zong sia. Tasia lampi pai kawm son sia tua laitak, mihing khat a kung ah pai sia na, no bang thu sa son ni? Te te ni na, bangbang ci ziam ci, tasia pa a kung ah pai kik sia pa maw. Bang thu son ni ziam dong ci se. Tu laitak hun sung ah Jerusalem ah, hiak mama thupiang sia, he ngawl lawm ni, he ngawl lawm ni, ci a taw khat sia, bang le, zawnsak na pai le, en ngawl na pai le maw. Tel ngawl lawm ni, ci a kam ki tel taw ma, zawnsak ci le, bangma sim ngawl. A kung ah a pai, a mu khak sia bangma sim, bangma he ngawl, tu mai ta. Tasia pan pai, pai, thu son, thu kum, thu son, thu kum, a thu son teng ngai, ngai, ngai. Zui, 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 zui. Zui, zui, zui na. Mun khat a thet ciang, khua no khat theng na. A no khua a lian na, a lian khua a lian, a no khua a lian na, ci na. A pai natu khua no sia a thet nai tu ciang in, Jesu sia a pai suak tu bang tong sa hi. A i mau so a theng dek ta zo, a theng zo ciang a, amate a sawmna, a tupna, inn khat om hi ve. Tasia ah tum tu ciang a, Topa Jesu sia tua ah tum, a te ni sia sung tum tu. A zui pa sia dong na, tua tak ma, zui tu in tak khat a zui, i ci sia Topa Jesu. Ama a thaw zawk ciang, tha kum bi ta, zui hi ngi nge. Zui hi ngi nge na, tasia na Topa Jesu zong se, khel tu e ki sak pi ba se, zui pai ngawl sia na, a dang mun dang khat ah pai tu bang khat ki paisak hi ci ve. Tua ciang a nungzui te ni in bang ci ziam cile, ahi a ama tin tho ah hi, bang in ci hi. Koma kung ah hong taam tan, ni zong tum dek ta zo a, khua zing tu hi, ci hi. Tua kom amate kung ah taam tu in pai hi. Te te ni in ni zong tum dek ta zo, khua zong zing zo tu hi te. Pai suak da in a koma kung ah hong tua ah taam tan, koma taw ki tuak taw. Ci na pa le maw. Amate taw an ne tu in to a, anluum la in thupha a pia zawk ciang, balnen in amate pia. Tua ciang a, a zui pa sia na, a zui pa sia Topa Jesu e maw, a zui sia pa in bang ci ziam cile, anluum la in a thupha pia in a balnen. Tasia a balnen na Topa Jesu in anluum a balnen ciang in a, bang phawk ziam cile, tasia ciang in amate in a mit te ki hong a, ama ku ahi a, ama kung pan ama ku hi ci. Hi na hi sung sa na. Topa Jesu in Emmaus khua nungzui te ni a thu son te ngai in a, a kung pan ngai, ngai, tasia i sung tawntung. Tonpui in a, a thu son te a ngai, a ngai, a ngai zawk ciang a, a thet na pin, a thet ciang a inn tak ci bang ma na. Pai suak tu bang ci tua hi a, te sap na na. Pai suak ngawl in a, inn ah thet ciang a, pong mu balnen na. A balnen zawk ciang a, thu ngen a, a thu nget na a dap na. Oi, tua sia Topa Jesu ma hong ngawl le, a mit ki hong. Tu ni a mit ki hong. Tu ni a mit, Topa Jesu, tu ni a mit mu ngi nge napi, Topa Jesu i nong he so na. I mu thei ngawl na tampi ma om hi. I za zo thu i zak teng za tawntung i hi ha. I zak bek ma hi a, i nuntakpui ngawl na, i thinsung theng ngawl thu tampi. Tua ahi man in tu ni in a, hi sung ah Lai Thiangtho sung om bang ma in, tu ni in a i mit a ki hon tu in khat tek Topa Jesu tung ki ap tawng, Pathian tung ah ki ap tawng. Topa Jesu in Emmaus a pai laitak nungzui te ni taw a tonpui tawntung bang ma in a, tu ni zong ei hong tonpui tawntung hi. Ei kung hong tawntung hi. Hi biakinn sung tu laitak mama zong i kikhop laitak Topa Jesu Thaa Thiangtho, Pathian Thaa Thiangtho sia ei tung om hi, ci sia tu ni in khat sim in a i phawk in a, i mit te a van thei natu, Topa thu mu thei natu, i nakheng te a pil thei natu, a cim thei natu, Topa i thu thuk te i tel thei natu, khat le khat i ki ap kul tu hi. Tasia ahi bale Topa Jesu a thina, a thawkikna ei atu in man nei ngawl in a i om ahile, nuntak man zong ki nei ngawl in a, bek domngawl in a, pawlpi a hi zong, thu um mi i hina te a hi zong, khiatna nei ngawl hi tha po se a, lau hi, tua ahi man in tu ni in a, Topa Jesu thokik taktak, a thawkik taktak na sia ei in tu ni i nuntakpui na hi a, Tapidaw i hina hi a, ama nungzui i suak na hi a, tua ahi man in a, Topa Jesu thokik taktak hi, ci sia khat sim in a, i thinsung ah phawk in a, tel in a, ama taw tong khawm tek i tu, tu te khat sim in a, Topa in thupha pia tek ta hen.